Everybody friend. सब फिर दूसरे बोलते। ये आधार कार्ड किसका है? उसका है? Aro rimchaksoa changsa sakantikon nikatgipa video-na. Da·o na·simang je video-ni clips-rangko nikna gita man·engachim, ian Arunachal Tawango tourist-rangni a·sel obosta ong·gipaniko na·simangna video-ko ra·baenga. Ripengrang, na·simang jekon video-ni clips-ko nikna gita man·engachim, ian tourist-rang ice bitiona rona re·angmiting somoi ua ice jangchiona re·angmina ua ice be·grudilemuna sakgni manderang chining chi·an napangaha ine an·ching aganani nokko knana gita man·enga. Unigimin ripengrang, jemangan je biaprangona ronarang re·anggenchimoba unigimin na·simang an·tangtangni janggina simsakbo, ong·jaode iandake an·tangtangni janggiko din gimaatna nangao ga·aknaba donga. Unigimin na·simangna ia video-ko mikrakatna gita ra·baenga. Unigimin da·o na·simang ia video-ni clips-rangko nina gita man·angskagen. Unigimin an·ching da·o chu·gimik video-ko niangskana. Everybody friend. सब फिर दूसरे बोलते। ये आधार कार्ड किसका है? उसका है?